Yé la tout moun, jòdla an ka montré zòt plizyè mo ki ni lyannaj é maten-la. An prèmyé koumansman, si nou ka kwè a entènèt, maten-la ka koumansé lè ou vwè solèy-la ka lévé, kifè adan lang an nou, nou ka kriyé sa douvanjou, alabrendijou. Épi sé dé mo-lasa, ou pé sa di konha: lè ou kay déwò an douvanjou, ou kon adan on frijidè. Lè an lévé alabrendijou, té tini bouya toupatou. Lè ou gadé, on moman ki adan douvanjou, sé sa moun ka kriyé gran bonnè, o pipirit chantan. Lè i pa ni lékòl, i toujou ka lévé o pipirit chantan. On moun ki toujou ka lévé gran bonnè maten, sé on moun ki abonnè. Apré sa, sa moun ka manjé an maten-an, sé sa moun ka kriyé didiko ouben dèkwa. Pou bout épi sa, an ka kwè zòt tout ja konnèt sa an kay ba zòt, mé an plas a maten-lasa, nou pi plis ka di bomaten-la ouben bonmaten-la. Konyéla, vidéo-a fin, kifè